Signal. Oh, ayan. Walang signal kasi, walang ilaw ngayon. Nag-promote na. Ano ba 'to? Walang nanonood? Hindi. Sarili niya. May sarili akong load. Huwag mong lapitin kasi yung mukha, ano ka ba? Ano ka ba? Ano naman yun? Go, Tora-Tora! Taga di man tayo. Di rin kilala yung mga na. Kailan gusto? Yung bigyan. Ayaw maging sa likod. Bapiya potot, asar ka cute. Hindi na lagi di sudi kami tua mama dulu. Sino yan? Sister, parang si Bibilikan. Ya Allah, ya kaling siyaki ini na ba si Bibilikan? Si Tora-Tora. Da ba Tora-Tora ka rapid fire? Ya, sa waran. Na ba kon Tora-Tora ka rapid fire? Di kitaon to siya si Haji Ali. Lagid kano. Langon rapid fire. Gimana, Lisa? No, no, no. Hanali na yan. Wow, rinaw, rinaw, Kodiao. Antonaa i ngaran ka? Shout out. Shout out ki Ibinir. Si Idol. Si Idol. Si Lodi. Dapat ya kiran saya. Antonaa pn aya. Da pn mapita na mi-class na aya online ini. Abner. Shout out kay Abner. Eh, kunin mo naman yung sponsor, kawawa naman. Guni-guni. Sako. Na, da pn i piki podi. Ka ba pwede miya podi o Nuren, asak ni podi si. Mobento marompong banglan. Niya podi kad. Jong Ries, shout out. O, niya podi kad. Di tano man maptero ka amay ko na perang intanan iyan. Antaw ini? Aw, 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 antaw na aya? Aw, si, apiya di ko miyabati na, Prinsesa Naika. Kami besi ganda ng rinaw-rinaw. Si Kams. Oh, okay, si Kams. Jika di miki Bulaka. Di miki Sulanga. Oh, pinatiyan dn. Dagan oron mapodi. Saan iyan? Sa Malabang. Ni miki Sulanga. Arano. Miyapita. Miyawa o nga miyaya kay ni Ayaw ko.